La EPSI Anas Wayuu te informa sobre lo que debes saber sobre la campaña de influenza estacional 2024. Si sufres de diabetes, enfermedades pulmonares, cardiovascular, cáncer, eres trabajador de la salud o tienes obesidad, vacúnate contra la influenza. Recuerda que debes reforzar esta vacuna cada año debido a la capacidad del virus de mutar. Protégete y protege a quienes te aman. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Tü jütüjaainjatkat alo'o soo'opünaa tü shunui joutkalee maa'ulu yaa influenza estacional münakat so'u juyakat tü 2024, napüla na wayuu suukalakana asha, na layuuikana apana, otta müshia na wayuu ayuuikana asha, na kansetkana, otta müshia na a'yataashiikanairua sünain püchiirua anaa, na kaüsikana. Jüteerü tü makuuna süpüla influenza jünain wane'ewai jukua, süpüla ako'omüin jütsüin tü makuuna anakat süpüla jaa'inrüinjatüin jiakanairua juyawai wane'ewai jukua suulia jüntajüin tü wanülüükat jünain. Jaa'inmajiraapa, jaa'inmajapa jütapa suulia süntajüin tü wanülüükat jünain.